Sumokol tengah malam. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa kita ada bawa-bawa baju ini, paitua pe seragam-seragam kantor. Kali ini kita ada mo bastrika paitua pe baju-baju kantor dang, ja pake pi kantor maksudnya. Ini ada celana panjang deng kemeja. Sebelum kita strika, kita se putar-putar dulu katu ni baju no. Kase bobale-bobale dang depe istilah ini celana dengan baju. Karena ada berapa celana deng baju kemeja cuma satu, kita mo strika jo dulu yang urgent mo pake. Karena kita ada bawa video ini so malam, kong so nyanda lama depe waktu mo tidor. Jadi ala kadarnya jo dulu bacicil baju, iyo to. Kita mo mulai jo dulu dari ini kameja biru. Aduh, seperti biasa pokoknya. Rasa malas kelong kendoon kita kalau mo bastrika kameja bagini, karena kita rasa lama skali ja klar. Astaga. Sebelum kita lanjut mo bastrika ini, kita ator dulu posisi kipas angin karena fugedes kalau so sementara bastrika. Jadi kipas angin so musti on bagini. Tu strika tadi kita so cucu, kong ini so panas. Mari jo kita so mo mulai bastrika. Ator-ator dulu ka sana depe posisi ini kameja. Kong mari jo tengo ini kita bastrika. Pokoknya ukur sampe licing, iyo to. Nyanda lupa katu no kita semprot-semprot akang pelicin supaya dia lebe licing dang. Kalau ja bastrika kameja bagini, pokoknya kita musti stok kesabaran banya-banya. Apalagi kalau mo strika lebe dari satu kemeja, huhui, kita memang ja se spare waktu khusus dang for bastrika kameja-kameja bagini supaya nyanda susing kita pe kapala. Kong sama deng kita ada bilang tadi, kali ini kita cuma mo strika seragam yang memang urgent butul-butul, jadi kita nda mo strika jo dulu samua, cuma satu kemeja bagini dengan satu celana. Nanti kita mo lanjut bastrika siang-siang, soalnya kalau so malam bagini, aduh, depe rawoi so takumpul, iyo to. Ini kemeja satu so klar, kita taru situ jo dulu. Kong next ini kita mo strika depe celana par, jadi warna biru lei. Napa dia tu celana kita ator-ator, semprot-semprot, kong langsung jo kita gas strika. Kalau celana bagini nyanda pake lama sih, nyanda selama kalau ja bastrika kameja dang. Odoh, rawoi kalau kameja pokoknya. Kita strika-strika ka sana pa dia sampe butul-butul licing, kong langsung satu kali se lipa bagini, langsung stelan lipa dang, kong sudah no, abis itu selesai sudah bastrika celana. Cuma satu celana jo dulu sekarang, laju to. Sebenarnya kita pe proyek bastrika masih pe banya skali, mar cicil-cicil jo dengan segenap hati dan penuh kesabaran supaya nyanda rasa talalu berbeban berat. Klar strika ni celana, kita so mo se manimpang ini meja strika. Kita kase sama-sama ini kemeja deng celana, kong napa. Sebenarnya kok kita so bastrika lebe dulu itu baju anak-anak tadi, jadi so rawoi mo bastrika lebe-lebe. Kong napa kita so di muka meja, so ada roti di muka pa kita. Kita so lapar kendoon abis bastrika, jadi kita mo beking roti jo dulu ini. Mo pake Ovomaltine. Aduh, kita memang sering skali ja balapar-lapar tenga malam bagini. Sebelum tidor lapar, jadi aduh, ja makang jo dulu sebelum tidor. Jang nyanda mo tatidor. Kita oles Ovomaltine secukupnya di roti ini, kong abis itu kita mo pi ambe susu. Napa kita mo makang deng minum susu. Pas mantap skali, iyo to. Ini kita mo campur tu susu putih deng susu coklat, karena kalau cuma susu coklat kita rasa talalu nek dang, jadi musti ja campur bagini. Sebenarnya ini menu for sumokol pagi kang, mar nyanda apa-apa, yang penting kita pe puru nyanda keroncongan, iyo to. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!